Yirruwa Language Centre-langwa yirrilikenuma yirrandeyuma mangkarrkba. Yirrilangwa ekirra Judy, Carol, Elvis, Thomas akwa Edith. Yirruwa yirrawiyeba truck-manja, akwa namangkarrina Umbakumba-langwiya mamurukwa. Biya yirrimarringka mema eeka mangkarrkba, akwa yirriyengbija, akwa jangakuba yirriyama. Biya yirruwerrikarrbala akwa yirrilikena akinuwa eeka, akwa yirrimarringka mangkarrkba. Adinubawiya yirrimajingama mangkarrkba wajumaka, biya yirrimamanga akwa yirrimakumarna container-manja. Yirrakina yirruwarrija akina eeka-murriya. Biya mibina mulukwa yirrimalalikama karrawara eeka-manja. Biya Carol yingiyengba, mamurndakena mababurna mangkarrkba. Biya ngayuwa ningambarrnga ngaluwa-manja akudangwa, akwa ningumarrangba mamurndakakina ajiringka-langwa. Biya yirrukwena makina mangkarrkba mibina yirrimarrangbama, akwa yirrimawilyaka angalyuwa yirrilangwa wurriyukwayuwa, kemba nuwarrukenuma nuwalyubarinuma mangkarrkba. Wurrakina wurriyekirrerra nuwambilyuma namurndakalyubarina-manja mangkarrkba. Kemba yirriyekirrerra yirrababurna-langwa yirrambilyuma yirrimajuwana-manja mamurukwa-langwiya, yirrimarrangba-manja mangkarrkba. Kemba yilangbulawurradinuma wurribina yilawurrarma warnumamalya, yirrayuwana-manja erriberribuwa, yirrimarrkarrangbama mangkarrkba.